Hả, ôi, ưng tản nắn à, bái hên, hê ba pi ái sương nong. Xin hê ái ơi, đó pi bác hên. Mà bái hí pong mà sơ nắng hù, hính cơn đê, hắm mà mí lai, hù tiếng bày hót nắng hù nong. Hăm na ai ơi. Ôi, nhìn na khá khòng, quảng tông, cứ tố sư nhá dặm, nơ bùng tăn tì lơ. Ba khát khòng, ta nơ tông, nhìn đùa hún cơn đê, tún chà lạ, chăng hè bắt tún chà cài, quá cơn đê ai ơi. Ôi, mắn chí tốc lông lo, au khe mự chaư sịn. Ton ni la, mắn té sia tương nưng điêu lo. ก็เป็นได้ครับ Bo li mắn le, tốc tương lơi, khảu su pa cát sai. Ơi, nong ma nhin tốc ni, cọ đảy hên văn, hin buôn phưa báu đảy hên chu, hăm ba chu tang bản, nong báu hê đảy mặc, mưng hin đi ai cương ơi, song hau na. Ngơ va mưng đảy pên chu bản, lặc khả ma báu mi phơ sương, mưng pay lặc mương, ngắm ma mưng báu ô, phơ hin đa đê kiểu. Cọ va cu pay lặc. Mương, mưng đảy va lo êt thưng, hin ơi. Ôi, đã tiếng nòng tiếng cá nhính xuôi xuôi hơi nòng, nhính bản thăm tính cơn đế ha hùng ta nái nà. Ai tô cặp beng đã hết sương là, đã ai khe tô xá là, nhung nòng khe đẩy mặt nhính nhung chiếng đùng thủy hính quá ai bà nà. Hàn nạt hính khe nà bơ bơ điệu nà. Hăm bà hùa chau ai mưng pung, sau phau no mưng báu hê hù. Khai ni ai ꞌmá báu thí chẻng, sau hảư no hù khửn, đía nau băng đau ꞌlọ ai ơi no. Mưng sương ꞌnhính đaư lai pí, hê múa lai khảu, hê ba chê ꞌnhính nhung khảu, nhung hai ai pay báng sia, ꞌsịn ai ơi. Ăn pên ba ꞌnặn ꞌnọ. Ôi, báu ꞌchư ai báng sia, péng ꞌcọ đa ꞌnớ, dản ꞌtọ péng báng sia ꞌchu, ai chắng bón ꞌnặn ê. Hăm ba nong kẻo bá ráng ua, ꞌtếng nan bá sôm, ꞌtẹ hẳn đo ai ꞌcương ơi, ꞌkính cốm nong ꞌcọ bá khảu rao ꞌnưa mai, ꞌtẹ hẳn đo ai á, ai ꞌcọ tháy sửa, pưn căn ꞌtẹ ꞌcọ đé chăn pé ꞌtao khuôn ꞌchương ꞌtẹ hẳn đo. Ê, ꞌmúi ꞌtẹ. Cốn ꞌtếng ꞌmướng ꞌcọ, ít thừng pi ai coi coi, hăm ba đảy hín ai ꞌmướng ꞌmá pá tản, bác ꞌquám ꞌnọi đa sa ꞌnhính ꞌsưa hua ꞌluống ꞌnặn ê, ai ơi no. Hê ba su ꞌcọ sương căn đảy, lai hua khảu, hua phin ꞌquá. Hăm ba nong phin ꞌcọ ꞌmá sang hua phin. Cu mết, mết ꞌnị nà. Sám ꞌcốn bơi. Là cu đi tô ꞌván chau, kén đi ai ơi. Ôi, tô sau péng ꞌnọ, bá ngươn hê péng đaư ꞌchí ꞌmá khắp băn, pá bái đaư chăm ꞌchu, ꞌsịn đaư nà. Hả, ô, tô cắp péng đó đuôn to ꞌquám cả. ꞌTẹ hẳn đo ai ꞌcương ơi, tô sa là, nhung nong ꞌcọ sương ôn bản ꞌnuôn ꞌtẹ hẳn đo. Hăm ba quảng chau ai ngắm săng, nong ꞌmướng báu hù, hăm ba nong ꞌmá đảy lăm thí chẻng, ꞌmá ꞌnị tăn ti ta hên, đo đo ai ơi. Ôi, ꞌmá hên ꞌchu, nau chau pên, ná hên ngà ꞌnhính ơi, hùn tăn ti ơi. Ô, ai ơi, ꞌmá hên ꞌchu nau chau ꞌcọ ꞌlạ ꞌtẹ ô, hăm ba đảy pá ủ, cắp lả, ꞌsưa nong kẻ hê ꞌmặc păn phưa, hăm ba ai đứa nong bản ꞌsứa ỏi, ꞌtưa ꞌcọ ꞌmí ꞌtẹ hẳn đo. ꞌChí ꞌdệt ꞌnéo đa ꞌmá đảy khé ꞌmá khé ꞌmá. Khai ni ai ꞌcọ ꞌchí thỉm, sa là, nong ꞌcọ pu choi ꞌmắn đa nong. Nhung nong sắng ứt ꞌiêu ta, kơn đảy ai ơi, hăm ba ai chả ꞌmá kỉ báu. Nong cu chả ꞌnéo đaư, ăn sảy nong đaư. Chứ đo đo đa, ꞌnhính ơi hua chau, ꞌnhính ơi. Ôi, đa hên ai đaư ngắm pay, chắng hê phết hứa nơ quảng tông. Cơn đế ái mưng hơ. Ba hê nhính pá chả, chếc dê pi ái mưng ba cái hà phá quám má hử. Đó chê là nhung nong hưng pi kén đài. Chí ba mà ái cương ơi, hăm ba hùa chở nhính ra bắt tài. Ngắm hà pi ái coi coi. Hăm ba má men ái mưng au hua chaư mốc hỏi. Sa la sưai nong táng ma hua ruang hí na eng ái hiu. Tăn ruang đaư cô chí ma cọp thôi cơn nê ha. Tố chọp hở. Mi chu đó chí na quăm tăn thôi cơn nê. Ôi, ái ơi, nhính sưai cô tham ban bản tán pay ma, khé hà ái bất chả đột phăng thôi điện. Ái có bất tiện quám pa hà măn hăm ba ruang sương cắn. Tóm có nhăng hỏi hăm ba phá mát là. Đặt cương nói chú cứ xuống má đinh đắm hí na ái ơi. Phải cái pưn là nó. Ôi, phăng cho ái nó uống chuối đào cả. Ái à, ái tán ái nó tô nó. Cặp peng nó ái pay dệt hay phải. Đa nê xin nê nhung ơi, tô sa ái. Sa nong ái pay dệt hay đi đường đó, va xin nê nó. Cả hai men tê mà. Ai có bất chư pay lai phường tố nó au chu. Vào sa hử. Đó những ngu pin tin chào ai hín đó. Hùa có những ơi. Phăng quám ai mắn chăng chứ đi đà. Nê bơi rong đà. Ai à. Mà hùn. Tán ai à. Tô ca peng. Ai chăng hè mắt tô hả mắn đi đà. Kơ lê ai ơi, tô sớ pả, sớ nà, đa hê bá ai mắc hửn sứa, xin đi hăm bá au quám đa sớ uôn, tứng ten pay nà. Hăm bá phả bá khả, bá tai chảu hăm bá nhính nhung tai sung mắc cơn đê, đa hín ai mưng tô tả, tai sướng coi ế, hăm bá nong tê chí bá kể, mết on đuông lắc khong ai đai đo. Ngăn hè có chào ai, bắt tài xìa ế con chip bầu. Có mà hín đó ai ơi, hăm bà nong má đẩy, sa màu nắng bón tăng cài. Nong có má đẩy dú phiang ai, dú phiang ai đó má trường mương ải. Hí đó ai ơi, mưng có ngắm hàng, thả chạy tê mương bản, đó ai cú đó má đắc má ai nó. Má chả xiên bắt thôi sớ sám hính hí tô chả. Xin đó ai ơi, ai mắc khắp tả. Tốt tiền hở ế pin bái, tê ô ai nó mắc khắp ai sớ cắn. Ế dòng nó thổi, tê hà nó là, hính ơi, hòa chaư hính ơi. Xe to pì bá rồi, đã cô là khăn tóp quám sương. Đáy đó ai mưng à. Hăm bà, ô, ai ơi, má men ai pay đài bà. Đắp pay tán quám sương, bắt chư mà hứ cơn đê ai Cương ơi, pay đài hương, bắt chư hê ai pay tán đuông chù, ai mà hín mái nê nô. Hăm bà ai ơi, đuông mạc cỏ, bá hử, phải hù mí sao tuổi, đa 16 làng, con hính đa sươi bá hín nê tuổi, 12 đa 13 bang thả. Chăn ta ba năm mà, pin thúm nóng đèn, há ai có bá má hươn hính qua, ủn hươn mắc cồn. Hả, sảy. Vậy chứ má, em ơi. Bên này, em ai ơi. Ôi, bà ai hả đây? Hàng nông cô hả phun đi nó hùn, pá nói đó. Hăm bà ai ơi, bữa nông bắt lầy, hên hù nhắn nhưng ta, chém ăn nê đuông sương cắn, đó nông nhắn ẩu, tí tê quăng mà. Nong nhăng hàng, khả chải đảy tháng ta rê, xin đi ai ơi, mưng pay táng là mưng chi đi dầu, cắp xe có kinh kinh. Má men nong tê bác ngắm kinh, đi hai ai pay mạc bắn phửa, xin tê ô, má men ai đứa nong, quám bàn ổng, ính, đa ính, ính sươi ính tản. Bá chom điêu sương phết kiếm chảy, hên đó ai ơi. ꞌChí báu sú thôi đa ꞌquám bun ꞌquám ải ꞌquám ꞌnọng. Ê ꞌva đảy ꞌhiếng phaư ꞌmặc ꞌpắn ꞌnặn. ꞌSịn ꞌtẹ hả ꞌnọ ải ơi, ꞌmứng khắp păn. Đa ꞌluống ꞌchu ꞌnhắng áo đi ꞌsứa ꞌtẹ hả ꞌnọ. ꞌHăm ꞌva pên ꞌquám ꞌnớ ói chaư, cắp ꞌva ꞌsứa ꞌnhính ꞌnhắng hảy, ꞌsịn ꞌnê ꞌnhính ꞌnhung đảy, ꞌmá ꞌpo đảy tống hủ ꞌphắng lo ải ơi. Ăn ꞌtẹ ꞌpéng ta đé đa cách păn, ta lai đa ꞌquám khổn, đa ꞌquám ꞌnhính lo. Đảy ꞌmá dưn dú ꞌhiếng ꞌpéng ꞌnọ, ải chang viến ꞌquám cẳng. ꞌTẹ hả ꞌnọ ải Cương ơi, đảy ꞌmá dưn dú ꞌhiếng lả. Đa ꞌnhung ꞌnọng ꞌtẹ ải cá hả ꞌdội, khắp ꞌmí ꞌvặn. Hê ꞌva ải ꞌnhắng păn hảy, ꞌsứa ꞌnhính cang tó ꞌhịn ꞌtẹ ốp ya có ổ, pên ꞌchu đảy ế đai pí, lo lo ꞌsứa ơi lo ꞌhịn ꞌnê ꞌnọ. ꞌHăm ꞌva ꞌquám báu ꞌmí bác au tứm ꞌtến bun mả, ꞌhăm ꞌva ꞌnọng hák thả, ꞌchu đa đảy ế hưng pí, lo lo ải ơi bun đi lo, ꞌnhính ꞌnhính ꞌsứa ꞌcọ đảy ꞌmá ꞌpo. Eng ải ꞌmứng tứm ꞌva ꞌsịn ꞌnê đa, ꞌnhính ơi pí chắng ꞌdội, bác hủ đa pên tứm pay ꞌtến, ꞌnhắng khén sia báu ꞌmá hên. Đột nhiên ꞌchí thảu, pí táo hút táo, dám ꞌnọng lo ꞌmí ế cốn bái cẳng pay ꞌnớ. ꞌTẹ lo ꞌpéng ꞌnhính ơi. ꞌChí au ꞌquám cứ đảy ꞌmá khăn, tóp ꞌpéng sai đa. Hê ꞌva ꞌmá ꞌmướng ꞌquái lo ꞌmí lai ꞌnhính ꞌchí hảm pay kin, tó ꞌtăn hẳn nả. ꞌSịn ꞌtẹ hả ꞌnọ bơ ꞌmẹ ꞌchu lả, cốn căn ꞌchí hảy dú táng lăng. ꞌMí tô săng ꞌchí chốm chang nang khỏi, ꞌcọ báu chắc lo ải Cương ơi, ꞌnhính ꞌnhung ꞌcọ chăm báu ꞌdội, báu hủ ải ꞌcọ ꞌnhá nhảy. Ôi, cái ai, khắp ai buôn sương, ꞌcọ ꞌchu ꞌluống ꞌí tả, ꞌnhính ꞌpiếng ꞌcọ dú lắc bản. Sia bản ải báu chả ꞌdiến, ꞌmắn ꞌcọ pên ꞌniến ꞌniến dú chaư, pút lốp quang tông. ꞌMắn pá khẻng, báy pong, ꞌchí phák ꞌnéo hủ, ꞌmứng báu đảy ải ơi. Ôi, chắng hẻ ꞌmá ꞌnghín tô cẳng, dòm dò ꞌcọ ꞌnị ải ꞌmứng nả. ꞌMí lai khủ ải ꞌmứng tô pay, tứm ꞌtến ꞌnhắng khổn, ꞌnặn ꞌnị ải ơi, ꞌmứng đứa ói ổn. Chaư ꞌnọng ꞌmí ế lai ꞌnhính ꞌva nả. Nả, khắp ꞌva khắp ꞌpéng của ꞌmắn ế. Hê ꞌva lai ꞌmẹ ꞌnhính, ꞌchí ꞌchính căn, tứm ải ꞌmứng khủ. Đa ꞌnị ải Cương ơi, đeng ꞌsớ ꞌmứng khủ. Tô ꞌnọng hả sương pay đơi, au đơi thôi ải. Bình tĩnh, bình tĩnh, bình tĩnh. Thôi đó, sao ꞌhính bó cho bình tĩnh, ừ. Gần 20 rồi đấy. 14. Đảy hák ꞌchu ꞌpéng ꞌcọ chắng đảy phá ꞌquám đa ꞌquám ún ꞌchu hơi đảng tô ải ꞌnọ. ꞋTẹ song ꞌvắn kéng ꞌéng ꞌpéng ꞌcọ chắng đảy tô saư đa, đa ꞌquám ꞌnọng đa ải ꞌtan tó đa, ꞌnhính ꞌchu đa phủ pí ải Cương. ꞌPéng păng ꞌquám đa saư ꞌvắn pí ải ꞌnhính chẻng, đeo đo ꞌnọng đa ải hơi đảng tô ải ơi. A nhắc khẻng đa đa ủ ꞌmặc ꞌpắn cảu é ꞌnớ ꞌchu ꞌnớ ꞌnọ. Chiêm sưn ải đa quen ꞌuôn ꞌmặc ꞌpắn đa phưa phăn. ꞌTẹ nả ải ꞌcọ đảy săng nả, ꞌmính ꞌnọng đa phủ quý ải săng. Ăn ꞌva ta ꞌva ải ꞌmứng nả pay phăng ꞌhướng đa táng cay, chứ ꞌquám ải hên đé nơ ꞌnọng đa ải ꞌnớ ꞌcoi chứ kiêu. ꞌMính ꞌchu đa phủ quý ải Cương. ꞌLuống hứng săng ải đa chứ chung, suôn ꞌtoi dăm ꞌvạy ải ꞌcọ ꞌva ꞌsịn ꞌnọ ꞌchu đa, ꞌchu đăng ꞌéng ải ơi. Tô ꞌnọng ꞌcọ ꞌluôn tô ꞌquám đi ꞌtẹ hả ꞌnọ ải ơi, song ải hăng đa. Báu ꞌmạy ꞌnhá tô ꞌquám chaư, ꞌtớ ꞌNhính ꞌnung ới, ải ꞌcọ ꞌva ꞌnọ ꞌhặc ới, ta ꞌva ải ꞌnị pay pú sung táng ꞌmướng ꞌlớ cai bản, ải ꞌcọ đảy ꞌva saư hớp ꞌpéng ꞌtẹ ꞌló, ꞌpi đin tảu, sa ꞌmá ꞌlớ ꞌdệt hảư đi ꞌlương ꞌtẹ ꞌló. Báu ꞌchư ải sương ꞌchu đa táng cai khảu, mú ꞌcứ đa đi ꞌnọng đa, ải ꞌnghín tốc nẳng, cuông tỏng đa ải ính sương ꞌpéng ꞌnọ, ꞌchu đa, ꞌchu đăng, ꞌtố ải ꞌnọ ꞌnọ. Hơ ꞌmá ꞌpéng ꞌnạ hák au ꞌquám hư pá kheng, sa ải đa bón hảy, ꞌcứn đi ꞌnạ ꞌnọng đa, ải ơi, bác ải pay bản tảu, ꞌcọ pay ꞌquá lai sau, thôi ꞌcứn đi ꞌnọ. Bác ải ꞌnạ, báu ꞌchư đảy ỉn phaư, báu ꞌchư đảy ꞌquá phaư, chết cháu đấy. Bác ải ꞌnạ pay đin kiêu, ꞌnhính ꞌláo ꞌnọ pay ꞌquá sau ꞌnọi, thôi ꞌcứn đi ꞌnạ ꞌnọng đa, ải ơi, bác ải pay ꞌquá ꞌchu đa ꞌnọi phủ, chăn sứa hưn ꞌcứn đi. Báu hưn ꞌdệt ꞌpéng ꞌlớ táng cai, dú ꞌhướn ꞌlớ ꞌcóng thả, ꞌhia ꞌva ải ꞌchí báng pay đa, ꞌnhính ꞌnọng phủ, ꞌmá ꞌchiêm ꞌsứ ꞌnặn ꞌnạ, lăng ꞌtố ải ơi. ꞌnhính ꞌnhính ơi, ăn ꞌtẹ ải ꞌcọ pương ꞌquám ꞌnọ sau ăn, tó nháy ꞌlớ sưởi ꞌnọng đa ꞌnị ꞌnọng đa, ải ơi, pên ꞌsứ đa, ꞌnọng chắng hảư ꞌmá khắp pên bái ꞌcợn ꞌnị hả, bun ꞌpắn ải ꞌnạ ꞌnọ. Tô pên bái ꞌló ꞌpính pay, pé săng ꞌlạ ꞌmí ꞌtẹ, ꞌcợn đi ꞌnạ ꞌnọng đa, ải ơi, ꞌchí bái hả, ải ꞌnị ꞌcốn uối baư, tớc ꞌmí ꞌtẹ, báu lăng sôm ꞌpéng ꞌchí ꞌva ꞌló. Báu lăng sôm ꞌpéng ꞌnạ ꞌéng sai cau ꞌquá, ꞌlón hao ꞌquá, bắm pong ꞌló ꞌtố ꞌmuôn lom ꞌnhính ꞌnặn ꞌló, hăng ꞌtố ải ơi. Ải ơi, ꞌpi hák hên, ải pong đảy, yến đảy, pong ꞌcợn ꞌnị, ꞌmướng ꞌnạ. ꞌChí hả ꞌva ải ꞌcốn hả baư, kéng ꞌchạ hả đảy húp hoay, ꞌchí ꞌva đa ꞌquán ꞌnạ ꞌnọng đa, ải ơi, pay ꞌtáng bản, ꞌmí ꞌchu hák pay pheng. ꞌMá ꞌmướng thẻng, ꞌhia ꞌmá ꞌlứa ꞌnhính ꞌnọng, ꞌchí ꞌnạ ꞌquán ꞌnạ ꞌnọng đa, ải ơi, ꞌmá pha ꞌtọa, sa đa, sưởi ꞌnọng, ꞌhia ꞌva ải ꞌchí cót phưa, ꞌchí ꞌchí ꞌquá, hên ꞌnhính ꞌpiếng tắng cai, ải đa ꞌchí cót có phưa păn. ꞌChí hả ải hả ꞌchu đa lai, ꞌpá cau đa ꞌquán hả ꞌchu hák đa, ải ới đăng, ꞌtố ải ơi. ꞌChí hả ꞌnọng ꞌpá hên. ꞌÍ đa ải Kim Cương ꞌnạ, máy cà phê máy. Chắng hên chẻng ꞌnị ꞌpá ꞌnị. ꞌÍ đa ải Kim Cương ꞌnạ, máy cà phê máy. Đó, ải Kim Cương ꞌcốn tiếng ꞌnị ꞌnạ, máy. Ôi, ôi. ꞌnhính ꞌnhính ơi, sưm ꞌva hả ꞌchu. Băn pua bái khắp băn, ꞌTáy đó ꞌnị ꞌnhính ꞌnhính ơi, săng ꞌpéng tắng cai, ꞌpộ ꞌquám bái băn ꞌnị. Ải ꞌmặc đa, sưởi ꞌnọng ꞌtẹ đa bái khắp băn, ꞌnón đó ꞌnị ꞌnọng đa. Ải ơi, ải thỏn kin ꞌmá dáng pương, pong ꞌpéng đa sưởi ꞌnọng. ꞌMá pong đa, sưởi ꞌnọng đa ải tó nhé hua, ꞌsịn ꞌnị ꞌchu hák đa, ꞌcốn săng lăng, tán ải ơi. Ải ơi, ꞌmứng ók ꞌmá đuống đa, chắng hên ꞌmá lắc ꞌnón băn. Ôi. ꞌpéng hák ơi, ꞌnhính ꞌpiếng đa tắng cai, ải hả ꞌlón pá bái pên ꞌchu, ꞌsịn ꞌnị ꞌnọng đa, ải ơi, ꞌviạk ꞌchí kin, ꞌluống ꞌchu băn, ải ꞌnhắng suôn dăm, ꞌhọi ꞌnị. ꞌChua đa ải ơi, ꞌchí ꞌdệt só ꞌhới bong, ꞌhứ ꞌpính pay, ꞌpươn ꞌTáy đo ꞌnghín nẳng, đé ꞌnạ ꞌnọng đa, ải ới đăng, ꞌtố ải ơi. ꞌChu chính chảu, chính ꞌtẹ ải ꞌcọ kin dăm ꞌhọi ꞌtẹ hả ꞌnọ, ải hák ơi, ꞌcọ ꞌnị ꞌnọng hả. Ôi, ải ꞌmứng ꞌnạ hák ới pay băn tảu. Ải ꞌva ꞌchu khắp dẻo, ꞌpéng ꞌsịn ꞌnọ ꞌmá ꞌmướng thẻng. ꞌTộc ꞌvắn cuông ꞌtong ꞌmá bác nẳng, ꞌlóng ꞌchu pên pút thú chaư ꞌcọ ꞌnị ải ꞌmứng ha. ꞌPi ꞌnọng đaư ꞌphắng, ꞌphắng ꞌchoi ải Cương chảu, é ꞌnớ ải Cương ꞌhế đảy khảu sú ꞌsọn pay ꞌmặc ꞌcốn đaư ꞌcứ đaư ꞌnị ha. Cuông chaư ải pút ꞌnị đaư ꞌtộc ꞌvắn cuông ꞌtong ꞌmá póng đa ꞌnhung ꞌnọng ꞌhướng pák ꞌquám tăn ꞌcứ ꞌnị ải ha. Ê ꞌmới, chảu ꞌpi ꞌnọng đin cai.